teˇ maˬ paw bvuhˇ maˍ cawˬ leh a loꞈ a naˬ. Haˍleˍluˇyaˬ, haˍleˍluˇyaˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ hpawˇ cuˬ hpawˇ, maˇ miˬguiˬ ve maˇ k'oˆ, htaˇ miˬguiˬ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ maˍ jaw shiˍ meh leh chi teˇ maˬ haꞈ. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve chaw leh maˇ mawˬ ve chaw oˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ nyi laˇ shawˍ law leh teˇ pawˆ kaꞈ maˇ maˍ jaw shiˍ meh leh laiˇ chi teˇ maˬ, chaw chi teˇ maˬ haꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ maˍ jaw shiˍ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ na laˇ lawˬ le shu htaꞈ kaꞈ ciˉ sheh peu pyaˆ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw leh maˇ mawˬ ve chaw, hk'e k'o yaꞈ nyi g'a mawˬ ve chaw leh maˇ g'a mawˬ ve chaw k'oˆ ve haꞈ caˉ daꞈ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve nyiˇ maˬ, ka naˉ shehˆ maˬ, ka naˉ teˇ maˬ te leh awˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, hkawˉ hkanˇ Heˍroˆ ve awˬ co-e htaˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Oˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Paw la peuˬ ve Yuˇdaꞈ ve hkawˉ hkanˇ hk'aˬ lo le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ngaˬ hui la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkawˉ hkanˇ Heˍroˆ tawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ lonˉ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Heˍroˆ kuˬ hpawnˬ leh, Hkriꞈ hk'aˬ lo paw la tuˬ le tehꞈ yawˇ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ-oˬ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ hui ve venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ i ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai tuˬ ve Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Teˇ geh bon lawˬ-aꞈ. Haˍleˍluˇyaˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi hk'awꞈ nawˬ k'awꞈ paw la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ leh, yaꞈ puiˉ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ peu leh nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ ve leh maˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chehˇ-a ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nyi leh laˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve chi awˬ hk'e leh, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 maˬ, ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Cehˬ taˍ lonˉ diˬ, Yaˍkoˆ aˬ myoˇ nehˆ ponˬ hto yoˬ-e k'oˆ ve le. Meuꞈ keu shiˍ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lo tawˆ la leh, yawˇ ve k'aw jaw lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw ceuˬ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ leh yawˇ ve k'aw jaw le, Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw ceuˬ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve chi ve chi awˬ hk'e leh, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shawˍ a nyi k'o, Iˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ leh, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ ti lo laˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e g'a shiˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ hk'e leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ paw la ve k'oˆ ve pa taw leh, Heˍluˆ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca nyi ve yoˬ. Heˍluˆ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍluˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yuˇdaꞈ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ca nyi la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve chi awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ Heˍluˆ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ lonˉ Heˍluˆ shiˍ piˇ te leh, jawˇmawˇ Heˍluˆ yehˬ lo k'ai tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ jawˇmawˇ Heˍluˆ teˇ caˉ k'o awˬ hk'e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ ve paw hkuˇ le, Yuˇdaꞈ chaw paw hkuˇ teˇ hpaˍ le, hk'e te leh, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Heˍluˆ jawˇmawˇ k'awꞈ kuˬ hpawnˬ leh, Yeˍsuˆ hk'aˬ paw la, Hkriꞈ hk'aˬ lo paw la tuˬ le tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lehˬ, i ve mvuhˇmiˬ maˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ i ve maˇ heˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ sheh k'ai tuˬ jawˇmawˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, paw hkuˇ, Hpaˍriˍsehˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ ca liꞈ shiˍ jaˇ ve teˇ nyi le ca liꞈ g'aw paˍ teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon chaw Heˍluˆ jawˇmawˇ htaꞈ yehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te pa lehˬ, jawˇmawˇ Heˍluˆ chi awˬ hk'e leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai peu leh, Nawˬ hui ca nyi, oˉ k'oˍ ca pui taˉ peuˬ k'o, ngaˬ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la, ngaˬ htawˇ hkawˇ hkanˇ awˬ suhˉ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ peuˬ piˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hk'aˇ lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ htoꞈ ma ve a nyi leh laˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, meuꞈ keu shiˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon meuꞈ keu shiˍ oˇ ve tawˆ la ve teˇ htaˇ, Meˍsiˉyaꞈ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw leh, meuꞈ keu shiˍ awˬ hk'aˇ suh lo laˬ leh, jawˇmawˇ Heˍluˆ geh lo gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ naˍ baꞈ teˇ maˬ yawˇ paw la ve haꞈ yehˇ ve chi awˬ hk'e leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ haꞈ yehˇ ve le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le yehˇ g'a ve le. Yeˍsuˆ yehˇ ve, G'uiˬsha yehˇ ve, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh yehˇ laˬ ve, peuˬ leh, hk'aˬ hk'e taw taw k'awꞈ yehˇ shawˍ leh k'o, G'uiˬsha ve prophet teˇ hpaˍ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, a sheh htaˇ ve heh puiˉ hk'aw liꞈ k'o Moˉseˍ, Moˉseˍ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ kaꞈ, Miˉhkaˍ htaˇ hk'a gaˬ, liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ ve prophet teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˬ leh, Yeˍsuˆ paw la tuˬ ve, Meˍsiˉyaꞈ laˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ liꞈ hpu Moˉseˍ bvuhꞈ ve teˇ co-e htaˇ kaꞈ taˍ ve laˇ htaˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tawˆ la leh yaꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ maˬ nyi kuiˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve hkawˉ hkanˇ hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ vuiˇ vuiˇ-e ve maˇ ca nyi, maˇ mawˬ. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ co-e ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ le maˇ awˬ ve, maˇ nyi mawˬ, maˇ awˬ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ gaˇ. G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ ve, ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, chi teˇ hk'aˇ lo kaꞈ jawˇmawˇ Heˍluˆ awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ maˇ vuiˇ vuiˇ-e ve kaꞈ, maˇ mawˬ g'a ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hoˆ taˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ meh le. Liꞈ hpu hk'aw lo yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hoˆ taˍ piˇ ve k'oˆ ve chaw, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ maˬ ka naˉ k'awˇ maˬ leh ka naˉ teˇ chi maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ, yawˇ ve co ha leh mehˆ shiˍ htaꞈ hoˆ taˍ piˇ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tehꞈ maˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve mehˆ shiˍ leh yawˇ ve co ha, yawˇ ve htaꞈ hoˆ tiˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ maˬ ka naˉ k'awˇ maˬ leh teˇ chi maˬ g'a nyi le. Mehˆ shiˍ leh yawˇ ve co ha htaꞈ hoˆ beh taˍ ve, chi maˇ mawˬ tuˬ ve hoˆ beh taˍ ve. Chi pa taw leh, jawˇmawˇ Heˍluˆ awˬ hk'e Yeˍsuˆ ve awˬ lawn g'a kaˇ-o ve kaꞈ, maˇ mawˬ, maˇ shiˍ, maˇ ca nyi le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ-a ve paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, ca liꞈ htaꞈ teˇ nyi teˇ nyi teˇ nyi nyi-a ve, liꞈ hpu awˬ piˍ hk'a peu-eˬ hk'a shiˍ ve cheuˬ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ paw la ve awˬ hk'aw lo, ca liꞈ shiˍ paˍ, liꞈ hpu shiˍ paˍ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ g'a law k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi maˇ mawˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi maˇ mawˬ meh le. Nyi maˇ mawˬ. Htaˇ k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve chaw, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ceh tiˉ dawˇ a ve, chi hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ pawˆ leh paw la htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ a tiꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo suh leh, duˇ tuˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'a cawˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve suhˉ jehˬ tuˬ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo biˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ shehˆ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve, daꞈ htaꞈ bawehˇ heˆ awˬ peuˬ ve, Liꞈ hpu htaˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaꞈ lo Yeˍsuˆ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ yawˇ ve venˇ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la ve kaꞈ, chi hpehˇ ve kaꞈ maˇ mawˬ g'a. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi ve htaꞈ tiˉ coˇ caˇ leh g'aw leh, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htawˇ, Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ paˇ ve kaꞈ maˇ mawˬ g'a ve. Hk'e k'o, chi kanˉ teˇ hk'aˇ lo Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve a k'oˆ le k'oˆ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve chaw lehˬ, co ha hpawˇ lo dawˇ pawˍ g'a ve, co ha hpawˇ lo mawˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu hk'aˬ maˇ shiˍ hk'aˬ shiˍ, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ heˆ. A sheh htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ ve paw hkuˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ hk'e ceh hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ tawˇ yaw-a ve daꞈ jaˇ le. Nawˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ g'a ve ceh ceh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˇ tawˆ-e sheˍ mehˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a laˇ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh k'oˆ a ve mehˍ le. Mvuhˇ leh miˬ leh k'oˆ ve, hk'e k'o Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shehˆ hk'awꞈ hpaˆ Yeˍsuˆ geh g'aꞈ toˇ taˍ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a k'o taˇ k'ai mehˍ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Liꞈ hpu maˇ henˇ ve k'oˆ ve, henˇ ve k'oˆ ve chi caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu kaꞈ g'a henˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a diˉ gaˆ naˍ baꞈ teˇ ma Liꞈ hpu kaꞈ henˇ peuˬ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui lawˇ yuˬ haꞈ yuˬ htaˇ hehꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a sha sha hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ tiˉ k'o Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, teˇ pawˆ lehˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ, paw hkuˇ leh liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ. Jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ mui hk'awˇ daꞈ daꞈ ve mui leh caˇ daꞈ dawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve chi awˬ hk'e leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˬ ve. Teˇ pawˆ lehˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ cawehˬ ve chaw htaꞈ shu awˬ ceˬ te leh, heh puiˉ hk'aw lo, te mi hk'aw lo, heh hk'aw lo yawˬ hawˉ chehˇ ve, shu taˍ nehˬ ve, shu chiˇ baˬ ve, shu shawˍ baˬ ve chaw le. Shu taˍ nehˬ ve, shu chiˇ baˬ ve, shu shawˍ baˬ ve yawˬ hawˉ paˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve htawˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ hto piˇ leh, yawˬ hawˉ paˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve mehˬ yawˬ hawˉ paˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le chi ve. Chi pa taw leh, nyi a sheh htaˇ cawˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ, paw hkuˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve, liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve, awˬ paˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, shu shawˍ baˬ ve, chiˇ baˬ ve, haˍ g'awˇ yaˇ yawˬ ehˉ hawˉ caˇ chehˇ ve yawˬ hawˉ paˍ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ mawˬ ve chaw cawˬ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh, liꞈ hpu shiˍ jaˇ leh, jawˇmawˇ hpehꞈ leh mawˬ ve maˇ heˆ law mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh hpehꞈ ve law k'oˆ ve, liꞈ hpu hk'aˬ maˇ shiˍ hk'aˬ shiˍ maˇ leuˆ yuˬ piˇ leh yawˇ maˇ mawˬ g'a law tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, chi teˇ hk'aˇ lo chaw shehˆ ceuˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve, naˍ baꞈ teˇ maˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve, naˍ baꞈ nyiˇ maˬ jawˇmawˇ Heˍroˆ, jawˇmawˇ lonˉ te taˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ. Naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve awˬ hk'e, haˍ ve g'awˇ ve yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e k'o, chi ve mawˬ ve k'oˆ ve chaw, co ha ve mehˆ shiˍ te leh mawˬ g'a ve, haꞈ yuˬ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ taˉ peuˬ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ taˉ peuˬ k'o, yaꞈ k'aw awˬ piˍ tehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ maˇ k'awꞈ k'awꞈ la-o le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ zuhꞈ maˇ mawˬ piˇ leh, yaꞈ k'aw awˬ suhˉ htaꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a peuˬ leh, Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ yaꞈ k'aw awˬ piˍ hpehꞈ ve, yawˇ ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpui baˬ hawˆ baˬ yuˬ baˬ k'ehˆ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh lo ngaˬ hui k'ai tuˬ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ ve k'oˆ ve chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hk'e yaꞈ puiˉ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ tanˇ piˇ taˍ ve shi lawˉ baˬ muˉ laˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e leh, a suhˉ nyi htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ le. Yaꞈ puiˉ awˬ ma k'o, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e hpehꞈ tuˬ loˍ ve, naˍ baꞈ teˇ maˬ, nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e g'aꞈ hpfuhˆ g'aꞈ nyi leh, mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ ca tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ g'a mawˬ ve leh, yawˬ htaꞈ mawˬ ve, yawˬ htaꞈ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ ca nyi leh mawˬ ve teˇ pawˆ lehˬ, yawˬ hawˉ paˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ceh tiˉ mawˬ leh yawˇ hui nyi hk'aˇ maˇ sheˍ. Oˇ ve teˇ haˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ k'ai leh yehˬ miˉ ca htawˆ-e leh, Meˍsiˉyaꞈ paw la peuˬ mehˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ ta htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ mehˍ k'oˆ leh, teˇ kaˬ le le lo teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ venˇ aꞈ k'a ponˬ chiˇ ve leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le yawˬ hawˉ paˍ ca hto toˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ liꞈ henˇ peuˬ leh ceh maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ hpu shiˍ peuˬ leh liꞈ hpu g'a peuˬ leh hpehꞈ leh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ taˉ peuˬ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yawˬ hawˉ paˍ hk'e le kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, chi hpaˇ liꞈ hpu kaꞈ maˇ heˆ jaw ne, chi hpaˇ chi hk'e ne, chi hpaˇ cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ ve-o k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ tuˬ maˇ loˍ law le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ k'o, chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ taˉ peuˬ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw le, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ taˉ laˇ k'o, maˇ yawˆ maˇ yan taˇ te loˬ mehˍ le. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ k'oˆ leh, liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ lawn maˇ cawˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha, G'uiˬsha awˬ bon, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha, G'uiˬsha tiˉ k'oˆ k'ai ve, chi ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh k'awꞈ nyi nyi sheˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ haꞈ le. G'uiˬsha oˇ ve, nawˬ ve G'uiˬsha chi awˬ aˬ htoꞈ ma meh le k'oˆ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le, G'uiˬsha chi awˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'aꞈ peh jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha k'aꞈ peh jaˇ. G'uiˬsha, G'uiˬsha, G'uiˬsha ceh tiˉ k'oˆ k'o-eˬ, hk'aˬ hk'e te-oˬ, dawˇ nyi mehˍ le. G'uiˬsha, G'uiˬsha ceh tiˉ k'oˆ k'o, aˬ ma pa taw leh G'uiˬsha, G'uiˬsha tiˉ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, shu lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ, Buddha baˬ taˍ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ, hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha tiˉ k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, hkanˍ suh laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meh, aˬ htoꞈ ma meh le, G'uiˬsha oˇ ve awˬ, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ laˬ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ k'ai teh taˉ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon leh laˬ ve Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, hk'e k'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh Yeˍsuˆ meh ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw maˇ awˬ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma meh le k'o, G'uiˬsha lehˬ G'uiˬsha yoˬ-ehˍ neˬ k'oˆ leh bon maˍ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ peh jaˇ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ G'uiˬsha yoˬ-ehˍ neˬ k'oˆ paˍ peh jaˇ. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh Yeˍsuˆ meh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ meh-a ve, G'uiˬsha chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon leh yaꞈ la ve k'oˆ ve ceh kaꞈ dawˇ-a nyi sheˍ mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon leh laˬ ve k'oˆ ve ceh kaꞈ dawˇ-a nyi le. Hk'e k'o, chi ve Iˉsaˍyaˆ leh Yeˍsuˆ paw la ve awˬ kaˍ awˬ suhˍ ha hk'awꞈ mawˬ ve. Hk'e k'o Iˉsaˍyaˆ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Aˬ caˇ oˇ moˍ g'aˇ ngaˇ doˆ aˬ hpoˆ tuˬ ngehˬ k'oˍ hpawˇ miˬ-iˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon yaˇ paˍ paw la tuˬ yoˬ. Htoꞈ tuˬ diˇ oˇ ve hpaˇ lehˬ, oˇ so cheˇ aˬ naˍ shehˆ shiˆ lo mehˍ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ, a awˬ bawˬ taiˍ piˍ hpehꞈ, a lawꞈ lawꞈ ve jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, a lawꞈ lawꞈ ve k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh chi, G'uiˬsha ve awˬ meh chi a lawꞈ lawꞈ ve. Hk'e k'o, jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, tvuhˬ goˇ ciˇ dawˇ hpehꞈ yaˇ teˇ hkeh, kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, htaˍ raˆ baˆ co co taiˍ taiˍ Awˬ pa, nyi tehˆ cheˆ a shiˍ uˉ hkaw g'aw taˍ moˆ le miˬ, gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ kuˬ tuˬ yoˬ, k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ bvuhꞈ ve leh Yeˍsuˆ paw la ve awˬ kaˬ lo suhˍ ha hk'awꞈ mvuh ve, suhˍ ha hk'awꞈ mvuh ve htawˇ ngaˬ hui awˬ pon yaˇ paˍ paw la ve, yaˇ paˍ oˇ ve ngaˬ hui a ha k'aˉ laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve, yaˇ paˍ oˇ ve awˬ hk'e a lawꞈ lawꞈ ve k'oˆ mehˍ le, a awˬ bawehˬ k'oˆ ve, a lawꞈ lawꞈ ve, Laˇ huˍ hkawˇ chi hk'e maˇ keu a law le. တိုင်ပင်ဘက် k'oˆ ve jehˬ daꞈ g'a ve le. တန်ခိုးကြီးသောဘုရား teˇ hkeh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ထာဝရအဘ co co taiˍ taiˍ Awˬ pa, a nyi hk'awꞈ nyiˇ hinˉ hk'awꞈ paw la ve kaꞈ Awˬ pa, nyiˇ hinˉ hk'awꞈ paw la ve kaꞈ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ paw la ve. Hk'e k'o yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve G'uiˬsha awˬ to awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ tehˆ taˉ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pun leh chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˬ paw la ve k'oˆ ve chi, chi pa taw leh yawˇ chaw yaˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ meh Yeˍsuˆ meh ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo la ha lehˬ bon hkawˇ maˍ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, Yeˍsuˆ-oˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ hk'e k'o Yeˍsuˆ mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ hpfuhˆ nyi tuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ-oˬ k'oˆ ve pa taw leh, yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh, yawˇ geh lo shiˍ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yawˇ ve mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve htaꞈ mehˆ shiˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ meh Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha ve awˬ to ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ puiˉ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e le, chaw teˇ g'aˇ paw la k'o, paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ paw la-oˬ law k'oˆ ve mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ, yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ paw la ve. Hk'e k'o chaw yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ ceˬ meh piˇ-a ve naˉ, Daˍviˆ k'oˆ leh meh piˇ-a ve. Hk'e k'o chaw oˇ ve awˬ to ve, Daˍviˆ ve awˬ meh awˬ to hpehꞈ ve teˇ pawˆ teˇ, Daˍviˆ yoˬ yawˇ. Daˍviˆ nawˬ awˬ to laˬ-oꞈ k'oˆ ma k'oˆ k'o awˬ to pui laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ meh maˇ meh piˇ sheˍ htaˇ, chaw yaˇ oˇ ve hk'a shuˍ-eˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ meh k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'oˆ tawˆ la le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yawˆ yan-oꞈ. G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh k'oˆ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ k'oˆ ve bon lawˬ ve, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ hk'aˆ ceˇ. Yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ-a htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ pa ve awˬ meh chaw Yeˍsuˆ meh awˬ ve teˇ pawˆ teˇ, yawˆ yan piˇ lawˬ k'oˆ ve yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ a maˇ yawˆ maˇ yan te ve hkawˇ yehˬ dawˇ a nyi k'o le. Yeˍsuˆ bon lawˬ ve nyi, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh awˬ maˇ k'oˆ tawˆ sheˍ. Awˬ pa ve awˬ meh Yeˍsuˆ k'oˆ ve maˇ k'oˆ tawˆ sheˍ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lo kaꞈ ve teˇ moˍ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ hui meh ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon teˇ pawˆ kaꞈ maˇ lawˬ sheˍ ceˇ. G'uiˬsha, G'uiˬsha teˇ k'oˆ leh lawˬ leh, hk'e te leh ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ meh chaw Yeˍsuˆ meh ve pa taw leh, Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ve awˬ meh k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a k'o G'uiˬsha htaꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Aˬ ma htaꞈ pa taw leh tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ leh Gawˇliˇyaꞈ bawˆ daꞈ htaˇ nyi-a nyi, Gawˇliˇyaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ ngaˬ hkeu puˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve oˉ k'oˍ ngaˬ tawˆ cheˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo Gawˇliˇyaꞈ ve g'uiˬsha teˇ g'aˇ tawˆ laˇ-oˬ. Hk'e k'o Daˍviˆ-eˬ, Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Ngaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ peꞈ tawˆ cheˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Daˍviˆ Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha ve awˬ meh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ le, G'uiˬsha ve awˬ meh yoˬ chi. Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ ngaˬ hkeu puˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve k'awꞈ peꞈ tawˆ cheˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ ve k'awꞈ peꞈ tawˆ cheˆ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha nyiˇ g'aˇ ve awˬ meh taˍ hkehˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ ve Gawˇliˇyaꞈ ve G'uiˬsha leh Daˍviˆ ve G'uiˬsha nyiˇ g'aˇ taˍ hkehˍ chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve G'uiˬsha leh yaꞈ nyi lawˇ kiˬ yaˇ ve G'uiˬsha, Buddha baˬ taˍ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha teˇ k'oˆ ve, Hinˍduˆ k'o G'uiˬsha kaꞈ shehˆ shehˉ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, maˇ daꞈ jaˇ Hinˍduˆ teˇ ceuˬ G'uiˬsha. Vuiˬ luˉ k'oˍ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, chehˇ peuˬ lawˇ diꞈ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, nuˇ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ shawˍ ve k'oˆ ve Hinˍduˆ-e. Leh nuˇ aꞈ chaw aꞈ ceh maˇ heˆ sheˍ, nuˇ haꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, nuˇ haꞈ kaꞈ teˇ hk'e kaꞈ dawˆ maˇ hpehꞈ Hinˍduˆ teˇ ceuˬ. Hinˍduˆ ve nuˇ hpehˇ ve teˇ hk'e dawˆ pehˇ k'o nawˬ htawꞈ geh ve, hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ geh ve mehˍ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve, hk'e tawˇ tawˇ ve nuˇ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha shawˍ ve, oˇ chehˇ peuˬ lawˇ diꞈ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha shawˍ ve, oˇ vuiˬ luˉ k'oˍ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha shawˍ ve, hk'e k'o a shu kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ k'o nawˬ kaꞈ G'uiˬsha, G'uiˬsha, G'uiˬsha ca G'uiˬsha yoˬ mehˍ k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ nyi le. Neˉ ve G'uiˬsha lehˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ meh ve Yeˍsuˆ, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve teˇ ma awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ te leh maˇ hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to k'oˆ ve, yawˇ maˇ hpanˍ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, miˬguiˬ hk'oˆ aꞈ hk'a te hpanˍ taˍ ve sha hpaˍ laˬ taˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ hk'e a nyi hk'awꞈ nyiˇ hinˉ hk'awꞈ taˇ paw laˇ ve kaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ve mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te k'o yaꞈ nyi a chaw maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e leh, saˍ laꞈ yawˇ pa k'o Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ ve, ngaˬ hui a G'uiˬsha shehˆ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve le, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha yoˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ k'o ngaˬ hk'a dehꞈ mawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Liꞈ hpu chi ve awˬ tehˬ ma yoˬ mehˍ le. Chi ve htaꞈ yuˬ baˬ kaꞈ maˇ g'a, leh yuˬ baˬ kaꞈ maˇ g'a, k'awꞈ keu htehˍ kaꞈ maˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma ve k'awꞈ keu htehˍ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ ve mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw mehˍ. Hk'e k'o chi ve aˬ htoꞈ ma k'awꞈ htehˍ piˇ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ htehˍ ve, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo iˉ kaˆ tuˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ-a ve, ngaˬ haꞈ g'a Yeˍsuˆ taˇ k'oꞈ-e htaˇ k'oˆ piˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a shiˍ ve ceh ceh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ taˇ tawˆ k'ai sheˍ mehˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ k'o, hk'a k'oˆ hk'a yaw tuˬ ve hk'a peu-eˬ Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ chi hk'e te k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ taˇ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ 10 nyi biˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ 40 nyi chehˇ ve, 10 nyi k'awꞈ biˇ leh 50 nyi, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ awˬ nyi ve teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu cawˬ mvuhˇ haw hk'e, aˬ miˍ ha hk'e te leh, yuˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ 120 g'aˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo jehˇ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh chiˇ mvuh ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ kui ve chaw teˇ hpaˍ anˇ jaˇ ve, Gaˍliˍlehˇ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ g'a kaˇ, Yuˇdaꞈ hkawˇ g'a kaˇ ve, Heˍbrehˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, aˬ ma ma hkawˇ, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo paw la ve chaw ceuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ ceˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ htaˇ gaˬ leh, chaw chi teˇ hpaˍ mehˍ Gaˍliˍlehˇ chaw maˇ heˆ laˇ. Aˬ ma pa taw leh ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve le k'oˆ leh, yehˬ daꞈ ve yoˬ le. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ htaˇ anˇ jaˇ ve pa taw leh, Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve tehꞈ Peˍtruˆ htaꞈ na ve mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ-oˬ. Chi hk'e te k'o, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi lehˬ, nawˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon kaꞈ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve teˇ nyi, chaw 3000 g'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu chi ve teˇ to ma, teˇ k'uˉ ma hk'a peu-eˬ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ-a ve awˬ meh chi awˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ heˆ k'o, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ-a ve Liꞈ hpu hk'aw, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ te-a ve maˇ cawˬ, maˇ mawˬ jaw. Hk'e k'o, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, caˇ liꞈ chi awˬ hk'aw lo maꞈ taˇ te-a ve awˬ hkanˍ yuˬ leh te-a paˍ le, maˇ mawˬ. Hk'e k'o chi ve a mawˬ paˍ chi hk'aˬ hk'e ve a mawˬ le k'oˆ k'o, tcuh yaˇ liꞈ kaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ hk'a peuˬ g'aw nyi le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve Pawˇluꞈ awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw ceh tiˉ te ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te ve k'o, G'uiˬsha ve biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a peuˬ laˇ k'o, g'a peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, lehˬ, chi teˇ hk'aˇ lo hk'a mawˬ le. Tawˇ yaw ve kaꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ te ve kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te-oˬ k'oˆ leh, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ, ka naˆ 17 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ pon laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi le, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ ceh tiˉ nyi mehˍ leh ngaˬ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo nyi a nyi, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve maˇ heˆ k'o, le, maˇ mawˬ. Hk'e k'o, Pawˇluꞈ htawnˍ htawnˍ ve awˬ hoˉ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve teˇ g'aˇ baˆtiˆsaˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ tcuh ve, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ ceh tiˉ k'o k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ chi naˍ baꞈ teˇ maˬ tcuh yaˇ liꞈ teˇ chi k'awˇ maˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ k'awꞈ tuˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ taˍ peuˬ. Chi pa taw leh, yawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te hk'a, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha te hk'a k'oˆ ve maˇ te mehˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te leh, a shaꞈ le ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ ve maˇ heˆ, shawˍ baˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a peuˬ k'o, g'a peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chi, a ma pa taw leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, le, Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ yaw ve, Awˬ pa ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo ngaˬ huˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, G'uiˬsha geh lo ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ kaꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ pa ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo ngaˬ huˉ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Heˍbrehˇ chaw chi ve htaꞈ yuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve. A ma pa taw leh Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ chi hk'e te beuꞈ leh k'o maˇ yonˍ ve chi htaꞈ chi ve htaꞈ maˇ yonˍ ve yoˬ. Hk'e a, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu-eˬ oˇ ve taˇ maˬ dawˬ ceh tiˉ shawˍ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ tcuh yaˇ ceh tiˉ shawˍ ve, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ ceh tiˉ shawˍ ve le. Hk'e te pa taw leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo ngaˬ huˉ a ve k'oˆ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ beuꞈ ve chi htaꞈ beuꞈ ve yoˬ. A ma pa taw leh laꞈ sha paˉ chaw g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ ve, oˇ Awˬ pa k'aw jaw kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ a naˍ teˇ ve, Yeˍsuˆ yuˇ oˬ ve k'oˆ ve le. A yaꞈ ka paˆ htaꞈ yawˇ yuˇ oˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e te shiˍ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi dawˇ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha ve k'aw jaw k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha ve k'aw jaw k'oˆ ve, G'uiˬsha mui a ve maˇ k'oˆ mehˍ le. G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo yawˇ huˉ taˍ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, laꞈ sha paˉ k'oˆ ve hpehꞈ ve pa taw leh, laꞈ sha paˉ chaw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ peuˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ chi chi hk'e te k'oˆ gaˇ ve. Hk'e ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Yeˍsuˆ htaꞈ beuꞈ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve, Yuˇdaꞈ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan k'oˆ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha k'a k'oˆ ve k'oˆ leh chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ chi ve htaꞈ beuꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Roˉmaꞈ ve laꞈ sheh hk'aw haꞈ piˇ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ ve chi htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ yaˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ k'oˆ ve. Hk'e k'o, ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ kaꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e te pa taw leh a lo chi Awˬ pa k'oˆ ve chi hk'e ngaˬ hui a peuˬ leh, awˬ yaˇ paˍ tehˬ tehˬ ma maˇ k'o k'oˆ maˇ na na ve awˬ ceuˬ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˇ awˬ maˍ liˇ Yoˇsehꞈ geh paw la ve le laˇ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ beuꞈ ve oˇ ve htaꞈ beuꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ huˉ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ve mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ paˍ G'uiˬsha Yeˍsuˆ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, chi teˇ hk'aˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh nyiˇ hinˉ hk'awꞈ htaˇ paw la ve, Nawˬ hui awˬ pa Aˍbraˍhanˍ ngaˬ htaꞈ mawˬ leh ha lehˬ ve k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ ngaˇ chi hk'awꞈ a maˇ gaˬ ve a, a ma te leh Awˬ pa Aˍbraˍhanˍ nawˬ mawˬ jaw ve le. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ taˍ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Yeˍsuˆ heˍ ve laˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi hk'awꞈ nyiˇ hinˉ hk'awꞈ paw la leh, Aˍbraˍhanˍ leh Yeˍsuˆ ve awˬ kaˍ lo kaꞈ vuiˇ jaˇ shawˍ ve le. A laˬ hk'e teˇ hinˉ hk'awꞈ hk'e taw taw vuiˇ shawˍ ve naˉ nyiˇ hinˉ hk'awꞈ naˍ. Eˬ hk'e ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ ngaˬ mawˬ ve k'oˆ ve nyi Yeˍsuˆ k'oˆ ve a, Aˍbraˍhanˍ geh awˬ G'uiˬsha laˬ htaˇ mawˬ ve yoˬ. Oˇ, Saˍlaˆ geh naˬ uˉ te daꞈ htaˇ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ k'ai peu htaˇ, oˇ htaˇ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ mawˬ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to Aˍbraˍhanˍ htaꞈ g'a mawˬ leh, Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve, Nawˬ ngaˇ chi hk'awꞈ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ leh, yawˇ haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ k'awꞈ te ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh Yeˍsuˆ maˇ heˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ maˇ heˍ puiˉ. Yeˍsuˆ chaw Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ htaˇ ngaˬ cawˬ taˍ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, aˉ nyi ehˍ paw la ve kaꞈ yawˇ hk'e hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve, aˉ nyi ehˍ paw la ve kaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, aˉ nyi ehˍ paw la ve kaꞈ aˉ lawꞈ lawꞈ ve, aˉ lawꞈ lawꞈ ve kaꞈ htoꞈ ma ve aˉ lawꞈ lawꞈ k'oˆ ve le. Seh leh k'awꞈ teꞈ tu la g'a ve pa taw leh, aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ aˉ awˉ bawehˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Seh leh k'awꞈ teꞈ tu la g'a ve, chaw naꞈ kaꞈ gu na-e piˇ g'a ve, Laˍzaˍruˆ seh ve kaꞈ teꞈ tu piˇ la ve, aˉ lawꞈ lawꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ leh hk'a kuiˉ la hk'a paw la ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ hk'e seh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha le. Dawˇ taˍ ma kaꞈ G'uiˬsha, Moˍhaˍmehˆ kaꞈ G'uiˬsha, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ G'uiˬsha teˇ k'oˆ chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'e ma ma ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'oˆ leh k'oˆ a ve htawˇ, k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ mehˍ awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ a ciˉ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ tcuh mehˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Aˬ ma ve pa taw leh k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo ngaˬ huˉ taˍ ve k'oˆ ve le. Yawˇ laꞈ sha paˉ chehˇ-oˬ ve awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ, Yeˍsuˆ laꞈ sha paˉ-oˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui laꞈ sha paˉ leh laꞈ mehˍ paˉ k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ fuiˍ daꞈ nyi. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tiˉ k'oˆ le, mvuhˇ nyi chi ve teˇ maˬ awˬ hk'oˆ awˬ taˆ-e-oˬ k'o, laꞈ mehˍ laꞈ sha k'oˆ ve maˇ cawˬ awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ. Mvuhˇ nyi cawˬ ve pa taw leh le, mvuhˇ nyi teˇ maˬ tawˆ la ve pa taw leh, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'o awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ k'o hk'awꞈ nawˉ hpawˇ, awˬ hawˉ awˬ na k'oˆ ve chaw yaˇ ve mawˬ kuiˬ aꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo laꞈ mehˍ laꞈ sha maˇ cawˬ. Aˬ ma pa taw leh mvuhˇ nyi chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ gaˬ k'o, mvuhˇ nyi maˇ cawˬ ve pa taw laꞈ mehˍ paˉ laꞈ sha paˉ maˇ shiˍ. Bawˇ shiˍ teˇ ceuˬ aꞈ nyi a nyi awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ. Bawˇ shiˍ aꞈ laꞈ mehˍ paˉ laꞈ sha paˉ cawˬ la bawˇ shiˍ. Eˬ, chi hk'e le yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ le, bawˇ shiˍ hk'e le yoˬ. Laꞈ mehˍ paˉ maˇ cawˬ, laꞈ sha paˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo shiˍ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo ngaˬ huˉ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o chi ve k'awꞈ caˉ leh ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi leh k'awꞈ dawˇ nyi a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ htaˇ k'o, laꞈ mehˍ paˉ leh laꞈ sha paˉ ve hk'aˬ ve k'oˆ ve le. Laꞈ mehˍ paˉ-oˬ ve law k'o hk'e leh, aˉ cheꞈ te leh, moˬ naˆ hoꞈ aꞈ yuˬ keu piˇ-a. Laꞈ sha paˉ ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ yuˬ teh-a k'oˆ ve, laꞈ mehˍ leh laꞈ sha paˉ ve htaꞈ suhˉ jehˬ ve. Hk'e k'o, a sheh htaˇ, Awˬ pa ve k'aw jaw, G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ k'awꞈ shawˍ-a nyi. G'uiˬsha ve k'aw jaw kaꞈ, G'uiˬsha awˬ to mui-a ve kaꞈ, laꞈ mehˍ paˉ hpawˇ hpehꞈ-oˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ chaw laꞈ sha paˉ gaˬ-oˬ ve, hk'e k'o, chi k'aw jaw kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ laꞈ mehˍ paˉ hpawˇ k'ai-oˬ. Oˇ ve a shawˍ law k'o le. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ k'oˆ ve chi, laꞈ sha paˉ k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ yoˬ, ngaˬ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e k'oˆ-a ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi laꞈ mehˍ paˉ leh laꞈ sha paˉ pehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ mehˍ paˉ ve k'o, moˬ naˆ hoꞈ awˬ co co taiˍ taiˍ gu taˍ ve nu chehˇ kaꞈ loꞈ-e. Laꞈ sha paˉ ve k'o, awˬ shiˉ caˇ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, chi ve teˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ-a nyi. Laꞈ mehˍ paˉ leh laꞈ sha paˉ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o, laꞈ mehˍ paˉ ve hk'a peu-eˬ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve, laꞈ sha paˉ ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'ai tuˬ ve, hk'e k'o, laꞈ mehˍ laꞈ sha chi ve a shawˍ k'o, laꞈ sha paˉ lo Yeˍsuˆ taˍ pa taw leh, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ, laꞈ mehˍ paˉ ve hk'a peu-eˬ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve pa taw leh, laꞈ sha paˉ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'ai ve kaꞈ yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ k'oˆ ve law le. Laꞈ mehˍ paˉ ve teˇ caˆ, laꞈ sha paˉ ve teˇ caˆ, hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, shawˍ nyi le, awˬ viˉ neˇ paˍ. Leh chi ve htaꞈ, laꞈ mehˍ paˉ ve teˇ caˆ leh laꞈ sha paˉ ve teˇ caˆ k'oˆ ve shawˍ nyi. Hk'e k'o, laꞈ mehˍ paˉ k'o Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ ve laꞈ mehˍ paˉ ve chaw moˬ naˆ hoꞈ loꞈ-e piˇ-a k'oˆ ve law. Hk'e k'o, laꞈ sha paˉ ve k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'ai piˇ-a k'oˆ ve. Hk'e k'o, a sheh htaˇ yawˇ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve k'aw jaw chi laꞈ mehˍ paˉ hpehꞈ ve dawˇ nyi mehˍ le, awˬ viˉ neˇ paˍ. G'uiˬsha awˬ to aꞈ k'oˆ mehˍ k'aw jaw aꞈ ceh k'oˆ ve mehˍ k'oˆ ve a. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, htoꞈ ma ve k'oˆ gaˇ le k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve kaꞈ, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a ponˬ, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a ponˬ, G'uiˬsha ve biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ peuˬ-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve aˉ yaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve G'uiˬsha yawˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa hpehꞈ ve, Yaˇ hpu hpehꞈ ve, Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a suhˉ htaˇ teˇ pawˆ hk'a kaꞈ ciˉ g'a k'oˆ peuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui k'oˆ ve mehˍ le. Maˇ te hpanˍ sheˍ mehˍ oˇ ve a. Ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ k'oˆ htaˇ awˬ hk'e leh, ngaˬ hui k'oˆ k'o, yaꞈ nyi shaˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ a shu kaꞈ, ngaˬ hui k'oˆ pa taw leh sheh g'aˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ sheh g'aˇ k'o, nehˉ awˬ to kaꞈ sheh g'aˇ hpehꞈ cawˇ ve, awˬ viˉ neˇ paˍ. Hk'a dawˇ nyi mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le, yaꞈ puiˉ hk'a na chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ yawˆ maˇ yan k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Nehˉ lehˬ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpanˍ taˍ laˇ-oˬ law le. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpanˍ laˇ k'o, G'uiˬsha chi yaꞈ nyi chaw maˇ awˬ shawˍ ve yoˬ. Sheh g'aˇ k'oˆ a ve shawˍ ve law le. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh hk'e te shawˍ ve law. Hk'e k'o, nehˉ maˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'e te hpanˍ taˍ ve pa taw leh, nehˉ kaꞈ sheh g'aˇ hpehꞈ cawˇ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ sheh g'aˇ k'o, yawˇ hk'a shuˍ shuˍ hpanˍ ve law. Hk'e k'o nehˉ kaꞈ sheh g'aˇ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Aˬ ma te leh teˇ g'aˇ tiˉ mawˬ le. Chi hk'e pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ Awˬ pa kaꞈ hpehꞈ ve, Yaˇ hpu kaꞈ hpehꞈ ve, Awˬ ha hpu kaꞈ hpehꞈ ve, chi pa taw leh nehˉ lehˬ awˬ to nyi ma co ha teˇ to-e tiˉ ve shehˆ htaiˍ. Awˬ to chi awˬ yanˇ hk'aˇ ve teˇ chiˉ kanˉ na pu te puiˉ nyi ma shiˍ dawˇ tawˆ htaˇ, nyi ma shiˍ k'oˆ cheˇ a laˇ htaˇ, yawˇ kanˉ te g'a ve. Hk'e pa taw leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Awˬ pa maˇ tcuh laˇ k'o ngaˬ teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Awˬ pa ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ kaꞈ Awˬ pa awˬ hk'aw chehˇ a ve, Awˬ pa hk'a k'oˆ hk'a tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ te ve k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nehˉ maˇ g'a kaꞈ nehˉ maˇ ve nyi ma shiˍ zuhꞈ muiˉ k'ai lo mehˬ k'oˆ k'o zuhꞈ muiˉ k'ai ve yoˬ. Nehˉ maˇ nyi ma shiˍ awˬ meuꞈ awˬ caˇ ve dawˇ k'o caˇ ve yoˬ. Nyi ma shiˍ k'ai dawˇ k'o k'ai ve yoˬ. Nyi ma shiˍ jehˇ dawˇ k'o jehˇ ve yoˬ. Nyi ma shiˍ maˇ te laˇ laˇ te leh, nyi ma shiˍ maˇ nawˬ tu laˇ laˇ te leh ngaˬ hui teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui chi hk'e te bon maˍ k'oˆ ve kaꞈ, nyi ma shiˍ hk'aw hk'oˆ laˇ leh, nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ tawˆ laˇ leh bon maˍ ve yoˬ. Nyi ma shiˍ hk'aw maˇ dawˇ tawˆ la k'o bon maˇ maˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ na sha jaˇ. Awˬ pa ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ teˇ chiˉ maˇ te. Ngaˬ hui awˬ nyi maˇ hui awˬ to kaꞈ nehˉ maˇ ve nyi ma shiˍ teˇ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ k'o maˇ te. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu hpehꞈ ve hk'e, nehˉ maˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to nyi ma co ha k'oˆ ve shehˆ htaiˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ pawˇ daꞈ leh maˇ heˆ. Yaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Hk'e k'o nehˉ maˇ awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, chi ve haꞈ k'oˆ ve chi aꞈ liꞈ hpu htaꞈ nyi htaˇ chi hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e maˇ heˆ k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh le, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ k'o maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ k'o maˇ jaˇ le. Maˇ tehˬ maˇ na ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu hpehꞈ ve k'oˆ mehˍ. Yaꞈ sheh ngaˬ awˬ hk'e leh Awˬ ha hpu maˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ ha hpu hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve chi beuꞈ. Aˬ ma pa taw leh k'oˆ k'o, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu ve awˬ co-e, Awˬ ha hpu maˇ g'a k'o teˇ chiˉ te maˇ g'a le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o Awˬ ha hpu g'a htehˇ co ha hpawˇ ve htaꞈ dawˇ pawˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e taw taw ha k'aˉ tuˬ cawˬ le k'oˆ k'o, shehˆ yoˬ ca gu leh maˇ g'a k'o ca meuˆ-e ve, mawˉ te nyi ve, aˬ g'aˆ te nyi ve, g'aˆ te leh awˬ hk'oˆ chaw haꞈ, g'aˆ te leh hkui sheh hk'e te gaˆ nyi ve, g'aˆ k'awꞈ hpeꞈ hkuˇ a nyi ve, a lo, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te maˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Maˇ jaˇ, chi beuꞈ kaꞈ te chehˇ ve, oˇ k'ai leh ca guiˬ-e ve teˇ hpaˍ kaꞈ te chehˇ ve, chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ leh awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a-oˬ ve k'o, chi hk'e maˇ te mehˍ le. Chi hk'e maˇ ca te taˉ na ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le, chi ve awˬ neˇ te ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Neˇ te ve, chi ve teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi teˇ laiˉ haꞈ hk'a dehꞈ maˇ maˍ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ laꞈ sheh hteh k'o, saˍ laꞈ awˬ to kaꞈ oˇ haˆ ca meuˆ caˉ kaꞈ k'oˆ ve k'oˆ ma, hk'e mehˆ shiˍ k'oˆ kaꞈ mawˬ k'oˆ ma, hk'e k'oˆ chehˇ ve kaꞈ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Venˇbaˆ taˍ leh k'oˆ ve teˇ k'oˆ maˇ heˆ mehˍ le. Chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui bon maˍ paˍ saˍ laꞈ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la cawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui taꞈ chi leˉ nehˬ awˬ hk'aw lo k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha shawˍ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui teˇ moˍ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ moˍ kaꞈ maˇ maˇ maˇ-e ve k'oˆ leh, chi hk'e shu maˇ ve chi hk'e k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, shu hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'o, hk'aˬ ma taˍ nehˬ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ ma cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve yawˬ hawˉ paˍ hk'e le, Yeˍsuˆ awˬ lawn hto toˇ ve yoˬ. Na gaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ na gaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, awˬ moˍ maˇ ve tiˉ k'o awˬ kaˍ nu ve awˬ moˍ maˇ jaˇ. Maˇ tehˬ maˇ na ve yoˬ. Maˇ leh g'aˇ ve laˇ, maˇ leh cawˇ ve laˇ, maˇ leh maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍlaˆ paw hkuˇ ve awˬ moˍ maˇ jaˇ. Eˇliˇyaꞈ te g'a tiˉ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Eˇliˇyaꞈ g'aˇ ve laˇ, Baˍlaˆ paw hkuˇ ve awˬ moˍ g'aˇ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ leh k'oˆ leh te ve law k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ haꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu taˍ nehˬ laˇ ve htawˇ, shu shawˍ ba laˇ ve htawˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh nawˬ leh ngaˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ chaˬ nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ maˇ awˍ ve chaw oˇ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo tawˆ la leh aˬ miˍ maˇ toꞈ leh hk'a biˇ cawˬ a laˇ htaˇ gaˬ k'o le, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ moˍ maˇ jaˇ k'oˆ kaˬ k'o, oˇ kaˬ lo aˬ miˍ toꞈ a laˇ htaˇ gaˬ k'o, nawˬ ve awˬ shinˉ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ sho a laˇ htaˇ gaˬ k'o, oˇ teˇ hkui yoˬ mehˍ. Mehˆ hpfuhˇ luˬ cawˇ ve, ha lehˬ cawˇ ve leh dawˇ haˍ cawˇ ve, oˇ teˇ hkui htaꞈ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ lehˬ hk'a dehꞈ tawˇ yaw aˉ laˇ-oˬ ve, Ngaˬ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ puiˉ cawˬ kaꞈ hk'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ luˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve awˬ co-e, Awˬ ha hpu haꞈ yuˬ ve awˬ co-e, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve, lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaꞈ naˆ ve suhˍ maˬ, kaꞈ naˆ suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ lawˬ yuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ law mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ hawˉ hk'a dehꞈ nyi nyi le. Nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˇ lawˬ ve k'o, vuiˬ g'aꞈ maˇ yuˬ piˇ ceˇ. Hkaoˍmonˇ lawˬ k'o, aˉ pui shaꞈ maˇ piˇ. Nawˬ chaw yaˇ leh k'awꞈ hk'e taw shiˍ puiˉ k'o, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve awˬ hk'aˬ hk'e taw taw nawˬ hui awˬ pon te laˇ ve le k'oˆ leh, Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh, lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ceh maˇ heˆ law mehˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ lawˬ yuˬ k'oˆ ve, lawˬ k'oˆ ve pa taw leh g'a lawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Haˍleˍluˆyaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lawˬ yuˬ ve k'o, veˆ veˆ k'ai ve ceˇ, a ma ceˇ k'oˆ leh, hk'aiˉ paˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve kanˇ paˆ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi bon lawˬ leh chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ na-e piˇ g'a ve, bon lawˬ leh lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ peˍ pa piˇ g'a ve, bon lawˬ leh yaˇ maˆ dawˬ paˍ yaˇ fiˍ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ taˆ piˇ te piˇ g'a ve teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, neˇ g'aꞈ leh neˇ tawˆ-e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ piˇ leh Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ hk'e leˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu g'a taˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, saˍ laꞈ k'oˆ ve a ceh maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ lehˬ yonˍ k'o, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, aˉ yaˇ cawˬ leh laꞈ sheh taˍ maˇ k'oˆ mehˍ. Aˉ yaˇ cawˬ leh laꞈ sheh chiˆ kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'o, chaw naˬ na-e tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ naˬ k'o, saˍ laꞈ haꞈ tiˉ taˇ kuˬ, nawˬ awˬ to, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma yehˬ shehˍ hpaˇ laꞈ sheh hk'a dehꞈ taˍ leh lawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ yonˍ ve k'o, nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, aˉ yaˇ cawˬ leh k'oˆ leh awˬ hk'e, laꞈ sheh chiˆ hpehꞈ ve hk'aˬ maˇ heˆ mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le, laꞈ sheh chiˆ leh bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Le, laꞈ sheh chiˆ ve k'oˆ ve chi a, hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ leh k'o, Moˉseˍ Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ bawˆ daꞈ htaˇ, Moˉseˍ laꞈ sheh hk'e te chiˆ piˇ a k'o, Aˍmaˍlehˆ chaw suh k'ai ve, Moˉseˍ laꞈ g'awˇ suh jaˇ leh k'awꞈ yuˬ yaꞈ piˇ a k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw suh laˬ ve, chi pa taw leh Moˉseˍ ve laꞈ sheh teˇ paˉ teˇ g'aˇ hk'e te kaˬ leh chiˆ aꞈ piˇ lawˬ leh mvuhˇ hk'a peuˬ-eˬ. Oˇ hk'e te htaˇ gaˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ-e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, laꞈ sheh chiˆ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, ngaˬ tiˉ k'o maˇ g'aˇ-oˬ mehˍ, nawˬ te laˇ-oˆ mehˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ yonˍ k'o awˬ hk'e laꞈ sheh chiˆ bon lawˬ, ngaˬ maˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ngaˬ te maˇ g'a-oˬ, nawˬ gu na-e piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh laꞈ sheh chiˆ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve chaw, yawˬ hawˉ paˍ mawˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ ve chaw, paw hkuˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, caˇ liꞈ shiˍ jaˇ maˇ mawˬ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ uˉ peunˍ ve, miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ aˉ yaˇ uiˍ jaˇ leh hpehꞈ leh, a shu yawˇ yawˇ taˍ uiˍ jaˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ g'a. Hk'e k'o, liꞈ hpu shiˍ jaˇ-e k'o, liꞈ hpu chi awˬ chi hk'e ve chi hk'e k'oˆ a ve chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ. Aˬ diˉ gaˇ liꞈ hpu k'aꞈ shiˍ piˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ awˬ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve k'oˆ ve chi a, caˇ liꞈ heuˆ awˬ peuˬ ceh maˇ heˆ. Oˇ heh puiˉ hk'aw yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve chaw kaꞈ yehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ chi a, moˬ hk'a shuˍ shuˍ maˇ tuˬ ceˇ ngaˬ hui a, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo moˬ hk'a shuˍ caw zuhˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ maˇ jaˇ ve, hk'e k'o yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ maˇ jaˇ ve pa taw leh, maˇ heˆ heˆ ve awˬ moˍ k'oˆ le, oˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ ve k'oˆ le k'oˆ leh a, maˇ heˆ heˆ ve awˬ moˍ leh, anˍtiˍhkriˆ awˬ moˍ k'oˆ le k'oˆ leh a, ca k'oˆ paˍ peh jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ sheh htaˇ cawˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e a, awˬ tehˬ awˬ na liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve chaw mehˍ. Oˇ maˇ heˆ heˆ ve heh hk'aw chehˇ ve yawˬ ehˉ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hpu maˇ shiˍ mehˍ. Hk'e k'o chi ve a shawˍ a nyi, yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ hpu shiˍ jaˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve maˇ heˆ. Leh liꞈ hpu ceh tiˉ shiˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ. Hk'e k'o, liꞈ hpu maˇ shiˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve yawˬ hawˉ paˍ hk'a shuˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'a shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Heˍroˆ k'o Yeˍsuˆ maˇ mawˬ leh, Satan kaꞈ kaꞈ maˇ mawˬ-oˬ ve. Hk'e k'o, Yuˇdaꞈ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ mawˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ hawˉ paˍ teˇ caˉ k'awꞈ hto piˇ htaˇ hehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ-ehˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ ve a kaꞈ, naˉ hui maˇ yawˆ maˇ yan tiˉ k'o maˇ te cawˇ law mehˍ. Teˇ nyi k'o, oˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve cawˇ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ mawˬ htaˇ gaˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve, hk'aiˉ gaˇ ve chi teˇ hpaˍ-oˬ, a mvuh teˇ nyi k'o g'a yaꞈ taw puiˉ aˆ tehꞈ dawˇ leh, yaꞈ puiˉ awˬ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hk'a k'oˆ taˍ ve Yeˍsuˆ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ paw la tuˬ yoˬ mehˍ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ kaꞈ suh tuˬ yoˬ mehˍ. K'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw hk'a peu-eˬ k'oˆ peuˬ-oˬ. K'oˆ peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw hk'a biˇ k'awꞈ biˇ la-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ peuˬ mehˍ. Hk'e te k'o, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la yoˬ mehˍ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ-oˬ mehˍ. Miˬ hiˆ ve leh a suhˉ teˇ nyi kaꞈ nyi jaˍ paˍ miˬ hiˆ ve, teˇ hkui-oˬ, Maˇdehˇlehnˍ miˬ hiˆ ve, k'oˆ a k'o kaꞈ Saˍlaꞈ teˇ hpaˍ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o, miˬ hiˆ ve kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui Yeˍsuˆ yaꞈ la ve teˇ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ lawn kaꞈ caˉ k'o Yeˍsuˆ yaꞈ la ve teˇ k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ yaˇ hk'a ve yaꞈ la piˇ-eˬ k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ yuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'aˇ-oˬ k'oˆ-a, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw lehˬ, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve dawˇ law ve yoˬ. Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve maˇ dawˇ law ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Lehˬ, yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ paˍ ca kuˬ la ve, ca shiˍ hk'awꞈ la ve chaw haˉ paˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ liˇ chaw, chaw haˉ paˍ laˬ ve hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ le naˍ k'oˆ ve, law taˍ ve hk'a shuˍ-ehˍ, Yeˍsuˆ laˬ ve a law ve chaw, Yeˍsuˆ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ Saˍlaꞈ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ le k'o, chi hk'e te tawˇ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ k'o, yawˇ hk'aˇ yaˇ hk'aˬ htaˆ laˬ kaꞈ laˬ piˇ, taˇ dawˇ nyi k'oˆ leh, bon kaꞈ chi hk'e te maˍ keu chehˇ mawˬ le. Taˇ dawˇ nyi k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Yeˍsuˆ laˬ tuˬ ve chaw, yaˇ miˇ haˉ teˇ chi g'aˇ ve le, shaw taˍ ve hk'a shuˍ, shaw taˍ-oꞈ, law taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Chi pa taw leh, chi ve heˍ puiˉ beˬ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, heˍ puiˉ beˬ puiˉ ve htaꞈ maˇ g'a na tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ nawˇ leh shaw taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ shaw taˍ ceˇ, heˍ puiˉ beˬ puiˉ ve tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o heˍ puiˉ beˬ puiˉ ve chaw hk'aˬ hk'e te laˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 maˬ, ka naˉ 8 maˬ leh 9 maˬ chi a nyi a nyi, chaw yaˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve htaꞈ cuˇ leh maˍ ve lehˬ, yawˇ hui maˍ leh ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ a cawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw yaˇ ve uˉ paˍ teꞈ teh ve htaꞈ le, nawˬ chi hk'e maˇ g'a te mehˍ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw chehˇ k'o, oˇ ha hpu awˬ moˍ bon ca lawˬ kaꞈ maˇ g'a k'ai mehˍ. Bon hkawˇ maˇ g'a na-e mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw ceh tiˉ g'a na tuˬ ve mehˍ. Nyi pawˆ shehˆ pawˆ k'oˆ piˇ leh maˇ na k'o, awˬ meh shiˆ baˬ tuˬ ve mehˍ. K'awꞈ k'oˆ piˇ leh maˇ na k'o, sehˉ kaꞈ maˇ duˇ tuˬ mehˍ k'oˆ ve, yaꞈ nyi Saˍlaꞈ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh, htaꞈ ma ve le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh leh, ngaˬ ve awˬ lawn maˍ leh oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 15 maˬ, ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ, chaw yaˇ teh taˍ ve htaꞈ yuˬ maˇ g'a le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. A sho-eˬ teˇ hpaˍ k'o chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te teh le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi a sho-eˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui chi chi g'ehˇ htaˇ, tzuhˬ dawˬ ve kaꞈ nyi shehˆ pawˆ maˍ piˇ leh maˇ na k'o, awˬ meh shiˆ baˬ ve, haˉ chaw haˉ paˆ ca te ve kaꞈ maˍ piˇ leh maˇ na k'o, awˬ meh shiˆ baˬ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ mehˍ k'oˆ k'o, teˇ pawˆ awˬ meh k'awꞈ keu ve k'awꞈ te ve, a sho-eˬ teˇ hpaˍ te ve mehˍ le chaw. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ co-e, chi teˇ co-e mawˬ laˇ. Awˬ meh shiˆ baˬ ve mawˬ leh a, shu mvuhˇ ma i te ve awˬ meh shiˆ baˬ mawˬ leh a, hpu piˇ leh hpu taˇ piˇ g'a k'o, awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ heuˆ a ve kaꞈ hpu taˇ piˇ g'a k'o, paw leˬ lonˉ a pa lonˉ k'oˆ chehˇ ve yaˇ heˆ leh a, taˍ uiˍ piˇ chehˇ ve yaˇ heˆ leh a, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ve a kaꞈ G'uiˬsha bon a pa taw leh g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve yaˇ leh, awˬ meh shiˆ baˬ hkui k'aˉ te mawˬ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve awˬ co chi hk'e hpehꞈ-oˬ ve yoˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Hk'e k'o awˬ meh shiˆ baˬ maˇ shiˆ baˬ k'oˆ nyi maˇ a ciˉ a ma caˉ daꞈ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa taw leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve a ciˉ a ma caˉ daꞈ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn na g'a leh, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ kehˬ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hpaˇ k'o maˇ hteˇ cawˇ k'oˆ leh, oˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a ciˉ ciˉ ca yaꞈ k'oˆ leh k'oˆ puiˉ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ paw leˬ teˇ hpaˍ, sha hteˇ teˇ hpaˍ, hpu shi pehˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o, maˇ k'oˆ mawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ a pa lonˉ a pa lonˉ le, hk'e ceh tiˉ k'oˆ mawˬ a le. Hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o teˇ ceuˬ te mawˬ a le. Eˬ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ daꞈ ve laˇ maˇ hawˍ daꞈ ve laˇ oˇ ve htaꞈ na g'a tuˬ ve a yeꞈ uiˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ mawˬ ve chaw, kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Mawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Mawˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yawˬ hawˉ paˍ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e chi maˇ heˆ ceh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, bon naꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Hk'a ve tiˇ pehˍ haˉ tiˇ pehˍ nyi.